Yenî yo, eve xo ke, efendim, vîştî hesabê yenûn, hesabê roja mi şêr kerdo. Zorik ma şêr kerdo, tak mi şêr kerdo. Efendim, zor xo, virenûnê ma, efendim, tecrübe kerdî. Jêr ke amêne kot, zor ke şîyêne kot. O tecrübe de, efendim, pîyê mi mi rê va, mi şêr kerd. Amûne îta, ay a sewa yenî mi kerdo xo sima. Vala mi ke îta roz şono kot, efendim, sewa yenî îta kamcî ra. Roz jêr şono uza, zor yeno, na lüye gola bigêre de, na yo tumo pil çin o naza. O tumo pil de, efendim, dêndîya dor ya yo ortaya, ya tume de xuşke kaşto. Seke şî ve unîşto o nêçikê yê tumi ra, efendim, çêle vejîno hesabê yenûn, hesabê rojî ra. Efendim, roja. Nika naye de hawa amo, sewa yenê xelasê na ortuna. Dere pirtê sûrî ya nat, efendim, nîya na seke de sewa yenê xelasê. Na hetya. Yeno peyên de, îyê tosnî yo, hetê pile morîya. Yenê poncine vanê, efendim, vanê çele ponc heftê yo, ponc heftê de sonra peyê metî anîya, uza yo ke rasta da. Ya. Sonra uza. Sewa yenî ya, devamlı sewa yenî ya, bimbarek sewa yenî fetelîno. Ala no bimbarek coro ke amo, virênû hên vatêne. Coro ke amo, efendim, sê Xiran Hüzel de mendo. Xiran Hüzel sahibi, Xiran Hüzel nika efendim, yanî vanê Tuncelî. Ya. O zamanî ki vatêne, efendim, Hüzel. Ondan sonra kerd Xiran, Xiran. Ondan sonra, efendim, yanî hîrê çor nameyî nay pira. Nika kerdo Tuncelî. Birincî yeno uza. Îkincîyê xo yeno gomê Hormozkirê Çê Alîyê Seyîd, uza înî sarê xo zaver dano. Üçüncüyê xo yeno bonê ma de înî sarê xo zaver dano. Eke îqrar dano na kalikê pîyê mi. Yeno sarê xo uza zaver dano. Uza ra, efendim, dördüncü yene, na yene, efendim, yeno sono bonê tosnî. Ê, sima warê mîr de. Kalikê pîyê to çik bî, namê xo? Seyîdê Mamed. Seyîdê Mamed. Yanî çê Seyîdê Mamed? Ya. Seyîdê Mamed. Zaten îqrar dano ra dey. Ya. Îqrar o. Birinci olarak, efendim, îqrar dano dey, efendim, dey de, efendim, cem dano dey, dewleşên dano dey. Efendim. Sima se kerdêne peki, rayver? Na soye se kerdêne ra virende ra? Na soye, esmo çarşemo, sonê postemî yo. Meşta postemo, tayîne çarşeme, efendim, qurbanê xo sare birrêne. Tayîne, efendim, postemo sare birrêne. Tayîne çarşeme nîyazê xo kerdêne vila. Ya. Yalnız meşta posteme yê ma daîma sewa yenî amo, daîma sewa yenî qurbanê ma sare birrîyo. Sewa yenîye sare birro qurban, nîyazê xo kerdo vila, efendim, cemê xo giroto de sewa yenî, qurbanê xo no roze, lozine de girîyo, înek cemê xo giroto de. Birayê xo yo rinde vajîne. Çilê xo virastî. Çila bonê îjare tede na ro. Çila oda ke tede vindêne, çila oda na ro. Çila gomê mal na ro. Çila axura gawû na ro. Yenê xeylaş de. Efendim, bertengê xo ke bîyo, çila jûyêk berteng de na ro. Efendim, na şekil de bîyo ra roz. Çilê yê zaman sola de virastî. Ro vilosno ro, ya kerdo tawaxê de nîyanêne. Son tawax bî, ya na şekil de kerdo na tawaxê de nîyanêne. Efendim, ro vilosno ro kerdo, sola kerda na, na kerda pira. Ya. Efendim, kerda wertê rûn. O fitil, efendim, zor de, o fitil zor de kerdo wertê a sole, şîyo binê. O ro yavaş yavaş onzeno zeke mum vêsena. O ro yavaş yavaş vêsena, pêra bîyêne ra roz. Pêra bîyêne roz. Eke bî ra roz, hawa ke qeyde qeyde, nêqeyde, key ke qeyde, pêro kerdê top, indek berdê cayê do pak de, efendim. Nîya vajîme ke dûrî berdîme çê ra dûr. Cayê do pak de, efendim, ve eskete de ya ve o cayê do temîz de. Kerdê ro. Nîya bî. Nika yê da yê werte ra, kes nika yine nêkeno. Ya. Kes nika, efendim, ez xo sero nîyo da, gehên yen gehên. Nika kes ê îsû nêkeno. Milet ha nika, efendim, îqrarê îmanê xo kî caverdo. Nîyaz qirmanê xo kî caverdo. Hata nika apê to xêr bide ke royê qirmanê xo sare do, rast mera o tay nîyo, nîyo zor o, seke ro yeno sare do. Ez ke Waremîr de bîne ke ez amêne ke qirmanê xo kerdo. Na ortu de honde ke pîyê mi wes bî, kewil xebere dêne pîyê mi, pîyê mi sewa yenê Xeylas, ardêne cêr. Roza çarşeme sonê Xeylas. Ardêne cêr, pîyê mi cem guretêne, sipedêne, efendim, qirmanê xo kerdêne top, vejîne na tumo ke tede direge tikmis kerda, uza tumê Xizir o. Amêne o tum de uza sare birnêne. Qemerê Mustafayê Kekî, efendim, tuskê xo cêno, î bîn malê pîlî anê, anê uza sare birnenê, pîyê mi kî tey beno. Dormê, efendim, nîsan de yeno sono, ha Xizir, ha Xizir, ha Xizir. Pîyê mi vano Qemer Axa, ti eştirî, efendim, aşîra Areyî de, efendim, ti, efendim, hebê tusk to gureto ardo naza, dormê Xizir de yena sona, ha Xizir, ha Xizir, ha Xizir. Ez ke hurê de Xizir de bîya, tusk qewul nêkeno, at malê to esto, şîyo xilîs bîya. Ha vana de baba, efendim, sewa de? Vano rê hên destê ma ke dazî, tusk uza sare birneno, yeno cêr. Yeno cêr, cenika xo ra vano ke, here vano, to zona? Vano, babayî sewa? Vano, vana sewa? Ha kî çimkî bîyo, pîyê mi ra vatêne xalo. Xalê mi sewa? Vana. Vano, efendim, hal mezal yanî nîya va. Ana bîlîyo ke rast vano xalê mi. Ti, efendim, Qemer Axa, eştirî mêrdî Areyî de, her kes, efendim, sima çekê kî, her kes namê sima esto. Tusk yeno sona uza. Ma esto gorra ma pira. Bize de o uza oxzeno tero. Fakat seke şîyêne, efendim, kewtêne kewil. Şuya gewre ra ke vosîne bûr manê, xendek ra vosîne bûr, vejîne verê hêga. Binê hêga, işte inî hêga. Uza murîyê gina waro, nîyo to dînî. E, dînî. Efendim, devamlı, efendim, pîyê mi o vêreno, vano qirmanê xo berê naza sare do, jûyo ke, efendim, yo ke bimbarek naza ronişto. Efendim, qirmanê xo yê bînî kî, efendim, pêrî qirmanê xo ontêne, uza sare birnêne. Nika a gina waro. Efendim, kes qirmanî uza nêbeno. Kes, efendim, qirmanî ca verdî. Kes ra heqî ca verda. Efendim, heq kamî jî bîyo. Nika ke pere alman ke kam de ke esto, heqî kî wo, peyxamberî kî wo, pîrê rayverî kî wo. Efendim, milet malê gawir guret, hep de zerre destê xo, efendim, her çî ra destê xo ont. İyi bir şey değildir. Guna, efendim, gerek, efendim, na îbadetê ma bibo. Ma ke merdo alevî me, na îbadetê ma bibo. Çiqa şêke kam beno, kam beno, bibo yanî. Şodir wiştêne ra, mi nêçe zey dîyo. Şêrek pîyê mi kerdêne. Efendim, şodir seke fecîr sana ci, wiştêne ra, efendim, şîye ontêne xo, destê xo sutêne, tamar xo guretêne, cayê xo sero niştêne ro, efendim, bervenê duayî kerdêne, peyra ke tîj ke est, efendim, wena jê rusnêne, vatêne, tîj vejîyo, vatêne roz vejîyo, mubarek vatêne kendisi vero. Efendim. Endî ame vatêne, efendim. O zaman, pîyê xo ra mi esno. Eva sey ra mi esno. Yalnız dışarda, efendim, mi dî ama kes de o qese çinê. Yine vatêne nasıl ki. No bimbarek, efendim, Elî ve Qemerî ya benê misayîv. Benê misayîv, Qemer vano ke, ya Elî, vano, yê meselî têdî yê, ez kafkam çin a. Nî, derdîyer qesey bike, talib. Efendim. Vano, ya Elî, ez to de beme misayîv. Vano, Qemer, mi ke sekerd gerek qarsî îşê mi nêbî. Eke qewul kena, hay hay beme misayîv. Ama qewul nêkena, vano, misayîv nêbeme. Vano qewul kon. Vano qewul kon, hey de, vano bê ma tekîme şîme. Uza ra teknenê sonê. Tayê ca sonê, efendim, gavanê de çetin de vêrenê ra sonê, nîyadanê ke jû dime ra ame. Ya Xizir, ya Olî, ya Hezret Peyxamber, ya Elî, ya nêçik, dua ke nêkerde, da ya o gavan de şî, şî bî wirdî şî. Qemerî zor yeno. Peki vano ney veng da ma. Veng da, çi biçim gene şî da. Jû bîn yeno, destûn werdeno pê qena xo, tirkî no vano, vêreno. Efendim, tena ca sonê, efendim, sae rae ser o. Sae rae ser o, efendim, sae, efendim, kiwara wesa, efendim, vano, Qemer, vano, rê na sae bicê. Zira na sae de çi esto? Tek geyra yeno. O sae cêno keno ra, efendim, vano, miletê na zaman de, vano, zerrê xo nîya çirû. Teberê xo, efendim, nîya, efendim, gondar, ama zerrê xo nîya çirû. Efendim, tena ca sonê, yê de kem çiqa ke sonê, efendim, sonê, Qemerî beno qisawete, ya peki, efendim, no çitur beno? Tekneno sono, efendim, çayîrê de pîre roniştîya. Manga xo heto zê de ra, biza xo heto zê de ra. Ay gorte de roniştîya, efendim, yê sêrenê. Şonê çê pîre de benê meyman. Çê pîre de benê meyman. Sonde ke beno, efendim olsun, pîre ana, biza dirê kena soyîs. Efendim olsun, mubarek ver ro, ver ro sono, vano şêr manga burê. Vergî kî şonê manga wenê. No Qemerî da beno qisa de, ya, no çi emnî, mubarekî çay nîya kerd. Uzena ra, kewtena ra. Ya. Vano Qemer, ti beyamiş bîya, vano. Ya vano ya Elî. Çi beyamiş bîya, vano. Zu ame, efendim, tirkî xo vatî, efendim, vêrd ra şî. Doğa pêro jûyo bîn ame veng da, efendim, derya û çengelo şî bî wirdî. E peki, efendim, ey tirkî vatî, ey honde veng da. Çaye? Vano zerre dî de, efendim, vêsanê Heq çinê bî. O aşîrê Heq bî, tenge de veng dêne. O ke, efendim, dest o pê qena xo tirkî xo vatî vêrd ra, o her zaman Heq vîr de ro, her zaman zikir keno. Sae çiqa, sae yine na şekilde. Pîre çiqa, pîre yine na şekilde ra. Efendim, manga da, efendim olsun. Na werte hîrê pêçkunê mi ra ti şêr, ti çi vênena. Nîya şêr keno, vano to çi dî? Vano, efendim, pîra o werte de roniştîya, manga na ete serena, biza do ete serena. Ya. Ha, de vano Qemer, ti so vano. Zitê aslını demirinu, postalunê demirinu virastene. Zitê gücü gücü demirinu virastene. Bi vedelî. Efendim, hata ha nê orê, ver nê ginê, yek binê dîne lonê, yek o taq mi nêvênena. Key ke binê dîne lonê bî, ha ke orê, ginê ro de, o zaman belki hakikaten mi vênena. Vîlayê misbenê. Vîlayê misbenê, söyle efendim olsun, zitê postalunê demirinu dano virastene, keno pay, bir şey de demirinu, dina ra fetelîno. Fetelîno, sono, ca efendim olsun, şêke de vejîno zu, şêx de yaşlı, beka, tere vê mubarek o. Sono uza şêx de vejîno, vano, maneno şêx de, vano, sat fetelîna, çinay fetelîna. Vano, hal bazar nîya nîya. Vano, o zaman tike wista ra, şewres roze dawacêr so. Şewres roze oroşto, Kêtê Mexmûnî vanê. Aslında Kêtê Mexmûnî, yanî o namê xo. Ya. Şodir ke efendim olsun, mubarek vejîya, tîz ke est, hên bike ke tê efendim olsun, tîz estene de verê kêt de bî. O zaman ke bivênê, ayrı uza vênena, zû nêvênena. Uza de dava onî ver o uza de yeno. No sono çirost roy, dava cêr so, no çirost roz oro şoro, şoro o kêt. Şoro o kêt de efendim olsun beklemiş keno, seke roz vejîno ko ver o. Ha, vano. Qemer tamam vano o zaman. Binê ayakkabının kulluğu kewta, ez uştira mina. Uza efendim olsun, benê misayîv, Vîyala Sultanî rê efendim, bildirmiş kenê, vanê ma rê des di qedo birusno, pê cayê Qemer, Alîyo Qemerî vame. Tekneno sono, vano Vîyala Sultanî ra vano ke, efendim, des di qedo Alî wazeno, vano ma rê birusno, pê cayê Alîyo Qemerî vame. Musayîbî yo se. Nêdana ci. Ya. Raya dîne sono, oncî nêdana, yeno vano nêdana. Peki çay nêdana tu? Vana, efendim, zaman yeno ke pere beno tund, milet beno pîs. O zaman, efendim, kes Heq nas nêkeno. Eger ke söz danê na tarîq efendim, miletê yê zamanî nêdanê, dan ci. Nîye ke, ke danê piro nêdan ci. Yeno sono yanî. Alî rê qesey keno, vano hal mezalê ke yanî. Vano so vaze ke des di qedo birusno. Pê cayê ma vame, efendim, yê qedey, efendim, miletê yê zamanî kî naşî nêkeme. Miletê yê zamanî nêginê. Yeno dana ci benê. Pê cayê Alîyo Qemerî vanê. Kes nêzano nika kotî. Bu kadar vanê uzunluğundadır. Kevda xo peynîya xo jê simsîr ya. Efendim olsun. Yê des di qedon efendim olsun, ca Alîyo Qemerî vanê uza kenê misayîv. Efendim olsun. Na misayîvênî kî uza ra amê meyda. Nika kes misayîvênî kî nêzono. Ya. Kes cemî kî nêzono. Kes efendim olsun, îbadetî ki nêzono. Eke cayê ke na roza sewa simoyene, jû ki sewa Gaxanî yenîya ke, gaxa ke bî hîrê heşt, efendim, sewa yenî, yê yenu de, çetikmî golo de jare vetêne, Apsêrbaş Weremîr de vetêne. Ya ke, efendim olsun, Apsêrbaş ke Weremîr de vetê, yê golo mendêne yê Xizir. Ya ke, efendim, yê golo vetêne, yê Weremîr mendêne yê Xizir. Zaten yê Weremîr mendêne yê Xizir, yê golo, efendim olsun, milet hên ke amêne, na golo o kadar nêzonda, da şo zamanda milet hên ke amêne Weremîr, a sewa, na sewa simoyena, tam sewa beştêne. Ya. Efendim olsun. Birênîya xo resêne Weremîr ke peynîya xo vana Denzek dera. Sara sano ke pê jê surîya ma leyno. Amêne efendim olsun. Şîyêne çileyî nêne pira. Efendim kelê xo birnêne. Qirvanê sare birnêne. Efendim nêne ser, jû ki efendim, di tenû ki efendim qirvanî potêne. Rey pîyê mi dûn de efendim o dawa xo çin o. Ma nêşme ez senî kuno wesere. Senî kuno ama yeno mi. Xidrê Seyîd, birayê Seyîd, va Seyîd efendim olsun, ey hîrê rex birayê xo rusna pîyê mi dime. Va ke vaze ke efendim olsun, pîra kalîk ra sima verê na yolîya xo de cem girote. Jîyara sima pîle no nazara. Efendim olsun, bir cem de ci. Dewrêş estê, dewrêş efendim olsun, zofî. Ama cem dîne sero. Yê mi nêş pê jû nîyaz da ci rusna. Ya. Nîyaz da ci rusna. Efendim olsun, nîyaz da na ru, nîyaz da moa pulkinê bîyo, goranê ser do. A mîya pulkinê nîyaz pot, mirçike do da vele virojî ser de vejîye, efendim, amê şîye dîşte postê bumbareka ma ra pa wend. Pa wend pîyê mi teke sî, kelê xo birna, goyn berde kerde tira. Efendim, wexto ke bir raşta, mirçike de be firra de vele ser de şîye dor. Efendim olsun, ma ke şîme, ma hem pers kerd, ma ke na mirçike şaybî, nênî şî, va ke na bumbareka ma pîle ke, va ke na jara ma qîte, uwa ada pîle, va ke o gora. Efendim, ma berda, va ke Hemed Alî kut berda uza, nî va ke Xorasana kalikê ma ardî. Efendim, şîyo na vana ki, va ke kemerê bumbarekî ra arda lewe, pê cawo vanî. Va ke a ma îta, va ke a seba da ma ra ama tebe, seke uzenê ra ben raşt a da, pê vele ser de şîye dor tebe. Va tekit mi şîme uza qirvan sare birnay. Nayro ser, basê cem pîyê min o. Efendim, pêro hot heşt dewrêş resê pê. Bava Kalyo, Sey Qemer o. Efendim olsun, Tosne Pîr Bava o. Efendim olsun, Ba Comerd o. Velhasıl heşt new tenî estê. Ama basê cem pîyê min o. Efendim olsun, Tosne ra vistewrê Bava Duzgin, zamay çi Bava Duzgin, namedeyim kerd xo ra, wo ki amo, ya ronişto uza. Pîyê mi ra vake dewre zon ti bî ta lüye. Pîyê mi şî niye lüye de. Vake zat haz vake doroz, vake yok ez ta hanî son. Ya kişi guret ta da nişto ro. Zem guret de, Efendim olsun. Vake dewre sene. Sima pêro dewrêşî vake. Çiyê de vake niyetê mi esto. Son ama vake niyet doğru olma. Sima kayk mi rê hewn dî vake. Hewn doğru vake di kağıt nêm, o zaman parası. Di kağıt nêm vake sağlık xu. Ya. Kekilê Mewalî efendim olsun, mezar o. O ki az şiyo gost gozero. Niya çemçîyê xo vindarna, niya şêr kerd, vake, bava vake, ey eke xo ya bîvêno Bava Mizir o vake. Bava Mizir o ke nîvênî, bî nîvênenî vake. Bîvêno Bava Mizir o. Cem gire de, cemê xo ke kerd ser, pîyê mi hewnê xo qesey kerd, qesey nêkerd. Qesey nêkerd. Na ebîno vake, jî vake ma to rê nîya dî, jî vake ma hen dî, jî vake ma hen dî, vake yok. Apsere vaş onca vake döres mi zû. Abo gorî vake, Heq kena ke ve mi to ke sidî ra pey mekî. Vake abo kelekî Heq bo. Na baba vake şîyo ko. Ya. Ko ra o vake. Mal dir o, çinay dir o, vake hên aseno. Efendim olsun, vengê bervîş amo ci. Vengê bervîş ra teketo şîyo. Tosê ra temîz a, qilayî kerdî, zerrê kulî rê leyê vera. Yeno ke a tose bijero, nêtorono ser ku. Mordeme vano ke, bide mesul nîyazê de xo poze, naza ko yawan o. Bîye ve mesul naza birosne, çilûnê xo ki pirane, bismîllah ke dest xo bero, tosa xo bîje so, dowa şino. Vake, ya na şekil de mi dîyo? Ha vake dîke dî ola. Dîke dî vake, dîke dî. Efendim ca. Sofra xo est bine ke yanî, bero lingûnê pîyê, pîyê vake, wey vake, baba çêvesa, se kena? Se kena? Efendim olsun. Ço çik o? Vake o vazo tepîya. Tepe o vazo. Pîyê mi vake ya apsere vaz. Tosa qilayî kerdêne vake, jara çê pistewrê xo ya. 38 de ke îne berda derda o kes nêzoneno. No kişîyo efendim şîyo malî se kero, efendim malî lewe ra aseno. Bervîs berva efendim teketo şîyo ra se tosê bîyo. Jara vî çê pistewrê xo ya. Vano şêrê bîyarê. Şî ardê. Şimdi dewrêş nîya na şekil de benî. Ya. Dewrêşo ke efendim veng dano Heq efendim olsun. Heq ci rê nîza rusneno, o na şekil de beno. Axa Hacî yeno sono Avirge. Uza Avirge de kamî ci beno, lazê xo zaf nêweş beno. Vano, babayê mi, vano, ti kuduz a? Vano, Axa Hacî yo ke vano ez o. Çond de ke beno, tamam, vano, vano, na lazê mi nêweş o. Honde ke rote o, no lazê mi se beno. Veng dano Heq. Yeno xo geno ser, vano, gayê de to esto ya na şekil, na şekil, meysa sepedere, tîj estene de gereke serê bonî sala bero, lazê to uze bero. Efendim olsun. Gayê beno tîj estene de nîyaz ra pîya, serê bonî sala bero, layik ra uzeno we. Ya. Layik ra uzeno we, efendim olsun. Qirvanê xo jêde, tamam, öyle bir şey ma birayım. Şimdi yani, na dewrêşenî her kesî, efendim, Cenab-ı Hak nêvata, her kesî seda kî nîna. Bak, bunun efendim olsun, bir babamdan seda geldi bana, bir de ıkrardan geldi, bak, ıkrar, musahibî çê pîyê mi Seydunî Gemkî. Ya. Efendim lazê Hamkamî de bîya, efendim lazê Seydê Sakilo Gemke der o. Efendim olsun. Na ra di seferî mi rê na nîda yena. Mese nêkewna. Sima dest têra meni. Ez çi bu kozek yok vardı hemen. Bira nika eve mazı. Mera semana jender. Heq bo dest payê mi nêce tel perdine tamam. Nêşkînenî. Bunu diyor ha. Ya, ya. Milletvekili seveta neyra ama ha. Ama ita di hensî. Hake. Tamire pîr to kotu. Ha. Ti dî herhalde efendim. Ya, ya, mi dî. Himetê Heqî ra la. Sono tarî yo. Roza persena, roza Xizirê can senîk. Esmo yenê siwa Xizir o. Qilawuzo xêr birso cem qonaxê mi diyarîye. Na çêver de her zaman efendim gözümün o rahat o de. Rahat o beklemiş konu mi rê qilawuzo xêr dosune. Meke medet û mudet. Mequ yarenê ma ra dûrî vere destê xo ra zêrê didêne. Kanc raa xêr a, ha raa xêr a efendim ma rê nasîb ke. Helqa xo rê nasîb ke, talivê xo rê nasîb ke. Bê, bê, bê qurbanê to yê canî. Kemer de vejîya xirxo, sepê tevendê ra lekan û ganî. Qilawuzo xêr mi rê birozo na zemo na çêver de. Ya Sultan Xizir. Veng dano sima, jar diyaro sima, jar diyarê veng kaylikê min ê. Kiramet sabiye sayî, sima zêrê nasîb kerda. A kirameta sima hata nika efendim hona dewam kena. Ez kî amin na raa kapa, raa kirameta sima. Bêrê comerdîye na kirameta xo rê wayîr vejî. Efendim kehanet hesar biyo, kehanet dîna ya yayın biyo. Eve kirameta sima dîna ya yaymış biya. Kirameta xo vînd mekerê. Kirameta xo vînd mekerê. Bê comerdîye, medet û midet, şune diyarê dewe. Mi ra asena hewşê kudê zalî. Qilawuzo xêr birozo mi rê diyarî. Şune dere bi rojî, ez xeyal û mojî. Qilawuzo xêr, bêro comerdîye. Qilawuzo xêr birozo dere mine nesayê jûyê asmo rojî. Bê comerdîye medet û midet meke xatir Heq sane, xatir hî lewr kimse lewr sane. Efendim, xirab o weda. Sağlık ve lixorê vermesûr. Loqmê xêr nasîb ke, nasîbê xêr nasîb ke, bê comerdîye, meke medet û midet. Bê, bê, bê kotî menda, bê diyarê min ê nê çarî. Nika do zar û zîvîye. Şîne diyarê dêrîye, ber bîya yena horîye. Qilawuzo xêr bosne mi rê na zemo na qonax diyarîye. Ey ya Sultan Düzgün.